Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. ¿Por qué no nos presentamos? ¿Yogoꞌö hinga ñöwi? ¿Yogoꞌö hinga ñöwi? Ko xingu ar johya, di johyaga, ote. Ma thuhu dar Andre. ¿Ne temu̱ ar hui, ne tangi ir thuhu, tema ri thuhuge? Nuga ma thuhu dar Margarita, xi di johya. Xi na nzatho ir thuhu, xi na nzatho ir thuhu. Nuꞌi gar ra hoga mu̱i, nuꞌi gar na hoga jöꞌi. Nuna gehna ma mpödi ar ñoho, nöꞌö ar thuhu ar Gorio, nöꞌö ar thuhu ar Gorio. Ya di pödi. Ma Njöni, nöꞌö geꞌö nar ne xi di mfödi, nöꞌö geꞌö nar ne xi di mfödi. Ne nuwa ꞌbu̱kwa ma mpödi ar ꞌbe̱hñö, ¿ngi pödi? Hinꞌö, xi ꞌñu̱, hindi pödi, xi na nzatho ar nxutsi.